Ebwe eṇ ej kanooj TikTok im ba, "O, ña ri Ṃajeḷ, ña ri Ṃajeḷ, kain eo, kain eo, kain eo, ña ri Ṃajeḷ, yari, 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 tarararara." Ebwe eṇ. Bwe kwōḷak kain ṇe ke, kwō kotak eok make ak kwō joḷọk ḷọk etan Ṃajeḷ. Kwōn jab kakōḷḷe im ba, "O, Ṃajeḷ, Ṃajeḷ." Bwe unin aṃ jeraaṃṃan ṇe ke, kōnke ñe enaaj kar jab Ṃajeḷ, ñe enaaj kar jab government eṇ an Ṃajeḷ im jitaaṃe passport ṇe aṃ. Jitaaṃe passport ṇe aṃ. Kwō ban kar letok ñan Ṃajeḷ. Kwō ban kar jijet ilo lowaan wa ṇe waaṃ eṃṃan. Kwō ban kar pād lowaan ṃōṇe iṃōṃ me elukkuun ainikinik eṃṃan. Kwō ban kar. Ebwe ṇe aṃ ba, "O, ña ri Ṃajeḷ. Ña kain eo, kain eo. O, ña ri Ṃajeḷ." Bwe, error. Kwō lukkuun kajook kōj. Jelukkuun jook. Jekdọọn ñe kōj mix. Jekdọọn ñe bwe ña eo, jekdọọn ñe ña mix. Ri Japan im ri Philippine. Ak ilukkuun jook. Ijook bwe iar rūtto ḷọk Ṃajeḷ. Ijeḷā kajin Ṃajeḷ. Iar rūtto ḷọk ippān lōḷḷap im ḷaḷḷap. Im eḷap aō kar katak jān ippāer. Eḷap tata jān ke ekar jino peḷḷọk kōmālij eo. Ikar jikuuḷ ippān government eo an Ṃajeḷ. Im ḷọk ṃōj. Unin aō jeraaṃṃan im rainin. Kōnke government eo an Ṃajeḷ ear jitaaṃe passport eo bwe in itok ñan ijin. Ebwe ṇe tok ñan Amerika in im deḷọñ ḷọk challenge ko me. Ebwe wōt er bwe. Jejjab nōbar er. Jejjab nōbar challenge kaṇe. Jab tok ñan TikTok im kwaḷọk wāween an ri Ṃajeḷ mour bwe. En lukkuun kajjookok ebwe. Kwōḷak ba, "O, ña ri Ṃajeḷ," ekiiō itok rej laḷ kōn iṃwe. Rej jeḷā kajin Ṃajeḷ im eto aer pād Ṃajeḷ eba, "O, kōkōk, kwōn talier." Rej jab kotak etan eo ijeke er, rej itok im joḷọk ḷọk er. Wōn ejaje ke kwe ri Ṃajeḷ? Aolep im jeḷā ke kwe ri Ṃajeḷ. Karōk ḷọk bōktok TikTok rot kaṇe bwe elukkuun shackle. Elukkuun shackle, jejjab. Jejjab nōbar TikTok rot ṇe. Joḷọk aō bōd ñan kain ko renaaj kōṃṃan challenge rot in me, "O, ña ri Ṃajeḷ. Tarararara. O, ña ri Ṃajeḷ. Ñe, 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 ñe." Elukkuun. Kwōḷak ba kwe ri Ṃajeḷ ke, kwō lukkuun. Kwō kajook etan aelōñ eo aṃ make. Jojik im make. Bwe ri jekdọọn ri ban kar jeḷā ke kwe ri Ṃajeḷ. Kwō kajook. Bye.